थारा सतगुरु न्यू समझावे रे, थार पड़ी आदत नहीं जावे रे। अरे, ओ अरे। थारे पड़ी रे आदत नहीं जावे रे, थार पड़ी रे आदत नहीं जावे रे। भैया, हूँ तमारे यहाँ एक सत्य घटना बतई रियो हूँ, अपना आसपास की घटना है कि या कंजूस बा की घटना है। उना बा का घरे जो है कि ब्याव आने वालो थो लड़की को, पुराना समय की बात है, 5-10 साल पहला की है, अन अपना आसपास की ज बात है, हूँ ज्यादा डिटेल नहीं दूंगा, नहीं तो तम समझी जाओगा कि की की बात करी रियो हूँ। तो उना बा का ने लड़की को ब्याव आने वालो थो, तो उना बा ने सोच्यो कि यार, ये बराती ना आवे, ये बराती ना थोड़ा उद्दंड टाइप का रहे नी, तो वी खाले माले जाता पहला, तो वी सामान चुकरा चुकरीन चरू ना ने वी व्यांड़ी फेंक्या था, पाछा लीन नहीं आता कईं। तो उना बा का दिमाग में आयो कि यार, ये अपन ट्रैक्टर का फिल्टर बदला नी हर बार, तो वी फिल्टर हजू गया तो उना गैरेज पे से तीन चार पांच मांगी लाया न दो तीन फिल्टर उनका यहाँ का। अब वी फिल्टर उना आइल फाइल में खड़्या रे, उनने दाड़किया के दी दिया कि यार, ये धोई दीजे, बरात ना के दी दांगा। वो दाड़कियो भी थोड़ो महासहित थो, कंजूस, उनने सोचो बाद में धोई दूंगा। अन भैया, धीरे धीरे ब्याव होई गयो न बरात आई गई। तो उना बा ने उना दाड़किया कियो कि फिल्टर ना धरिया उना ठेलाड़ी। तो वो दाड़कियो गयो तो वी फिल्टर धरी आयो। अब बराती ना के तो ओळ राखीन बोल्यो सांजे बा पानी कैंडी है, तो बा ने कियो म्याड़ी चली जाओ, डब्बा भी धरिया है। हाँ, ठेल कने भैया। अब बराती ना चली गया। अन माँ जैसे मी से आया, तो उना बा के भी कईं गाल दे है, उनका हाथ काला हुई गया, अन कजा कईं ज कईं कालो हुई गयो। अन लाप चिप हुई है, लाप चिप हुई है। तो ऐसी कोई है, ये कंजूस आदमी ना, ये कंजूसी भी थोड़े सेज में थोड़ी जाएगी। बात सही थी हो। तो कईं है कि धोइन धरना था, नहीं तो फिर वो इतरो बड़ो ब्याव करी रिया, 2-4 लाख रुपया को, 5-25 की थोड़ो ऐसो देखनो नहीं चाहिए। इका लिया कहे कि थारी पड़ी रे आदत नहीं जावे रे, मारा सतगुरु न्यू समझावे रे। सब मित्रहुन के इंदर पटेल को जय श्री राम। हरे हरे।